Ayza a demiad tayni itini i pikawawan nu Sakizaya. Ahican aca malalitemuh kami atu ci Saydang. Azihen aku misanga' tu tutuud. Aku hantu aku sa, i Kasyusyuan nanay ku niyazu' aku, ci Hana ku ngangan nu maku. Amica tu i luma' saan sa, paluma tu lami', pacakay tu lami' itiza i papacakayan tu lami'. Hatiza ku kawaw aku, ancay sa midiput tu bayi. Ayza hantu ay tayni itini i pikawawan nu Sakizaya sa. Makaazih ci Saydangan sa, cacay misanga' tu belbel. Caay kadadayuman misanga' tu belbel yo. Saayaway kina cacay, a mikilim tu culay. A mikilim tu culay sa, a mipili' henay tu kapakapahay a culay. Mamin sa mipela' tu dis henay, misadicem henay. Itini a misadicem, i sasa a misadicem. Uyni han sapicucuk misanga' tu sapacucuk tu papah. Uynian han sa a pahecek i lala' ku dicem niza. Mahini ku kawaw sa. Sakatusa hantu sa a tayza henay i waluay atu i pituay a bulad. Misabalu tu dadac. Izaw tu ku palu. Mahetik satu ku palu, misaput kita. Cacay a demiad atekak ciniza apa. A sengelen henay i nanum. Mamin satu misengel i nanum, mamuni tu ciniza sa misait. Misait misakapah a sapisanga' tu belbel. Mahini kuynian a misakapah. Ini han misanga' tu sasangaan tu belbel muhini. Kya a bangcal sa ku nisangaan. Beliw sa ku bali sa, bangcal ku nikalineng. Ini misahiza nu bituka, mahiza u bituka nu tademaw kina nihiyaan ni Saydang. Sa mamin satu ay tuynian sa, awinian tu ku akaway nu a palu kuyni. U canan sa kina akaway, u sapatenget tu ansani misanga' tu belbel. Uynian han a cikciken tu, hinihini han miputun cinidaw a sapisanga' ansawni. Sa paputuputunen han a misanga'. Misanga' satu tuynian sa. Mamin tu misanga' tu sasangaan sa, awini tu. U canan sa kisu a Saydang? U lilit. U lilit ku sapicucuk mibuhang. Hang, a mibuhang henay kita muhini kya a lihalay ansawni pacucuk, hang. Kuynian a kya a lihalay kita muhini. Paliliten henay, u lilit henay ku mibuhangay tu sapacucuk sapisanga' muhini mibuhang haw. Kya kapah ku nisangaan. Ini mibuhang cacay. Itini a tangah a buhangen tu. Uyni a buhangen tu. Muhini misabuhabuhang kita sa, kya a kapah ku nisangaan. Anu caay kataneh tesem mimelaw sa, sahini naca misait ciniza misakapah misakimulu. Sakimulu han ciniza kya a bangcal ku belbel niza. Sa ini mibuhang. Sa buhangen naca ita itini. Mibuhang tina paluan. Mamin satu sa. Tu hiya sa a sepat. Anu misanga' tu belbel sa, sepat a papahan. Cacay, tusa, tulu, sepat, sepat a papahan ku sapisanga' sa. Mamin satu mibuhang tu buhang sa, miala tu kita tu culay, nipelaan tu, nisakapahan tu. Hang sa. Sakacacay hantu sa, awini u sapihamaw cay laliw, tengen nay ita. Hang sa. Saayaway a papah a makayni itini. U belih kuyni. Nu ayawan kuyni, u belih kuyni. U belih ku ayaw micucuk. Ni ku belih, ini han hacacay han ku belih, u belih. Anu hiya, nu ayawan. Sa sepat. Mamin satu sepat sa. A miala aca kita tu sapa saka caay kasupuluc, mahini han ciniza kya mahiya ciniza likecu, caay kasupuluc sa a cacay aca. A sepat tu ku mahiniay u sapipuut, sapihiya cinizaan, sapipuut cinizaan sa. Mamin satu sa. Macatu, naw sawni, naw belih ayza sa, u nu ayawan tu ku cacucukan ita, hacacaay han muhini misakapah, hini. Cacay, misakapah. Ican, sanitu hini. Sanitu misakapah. Sa sakatusa, cacay. Sakatusa kuyni. Sakatulu kuyni, niyo. Ta mahini, sakasepat. Sa naw belih nasani, u nu hiya tu kuyni ayza. U belih hantu sa, u belih ku bangcalay. Malu kuynian u nu ayawananay u hiya niza sa. Cay katanestes azihan. Uyni u belih sa takelal sa, a sakapah han mu ini. Hacacaay han. Mamin satu sa uyni i pabaway, ahini nita mi puut, kya a cay ciniza kasupeluc. Da, mamin satu sa, misakapah tu kita, misanga sa, hini han ciniza misakapah. Anu atekak ciniza haw, cay kasasalungan, cay kahini ciniza kapidek. Anu mamuni ciniza nipananuman, nisengelan tu nanum haw, muni sa ciniza, kapah sangaan ku belbel. Da, mahini. Sa sakapah han ciniza muhini misakapah sa. Mamin tu masanga ku belbel. Sa uynian han tada, anu tada tanaya kina culay sa, asaiten ita miputun. Sait han miputun. Ta mahiya tu ku nisangaan. Mamin tu ku cacayay. Ta mahini ku mahini u belbel hananay, u sapica kina belbel asa kamu? Tu mihmihcaan kiyami nu mita u Sakizaya haw, izaw aca ku kawaw mipalamal sananay. U sakahenulan a kawaw kuynian nu Sakizaya, sapahecek pazazan tu zazan nu sapalamal anucila. Mahini kuyni u belbel hananay. Sisa kanca misanga tu belbel. A izaw aca ku belbel kya matungus ku kawaw nu mita u Sakizaya, sa ku babalaki. Yu mahiza sa mamin tu ku cacay. Uynian han, uynian u palu haw, yu sumamad haw, cay kaw mahiniay sa u sapisanga tu belbel. Anu sacacay saan, pudacen kuynian u hiya niza, ku pudac, pudacen ku hiya sa, sapitabu tu hemay, sapitabu tu hemay. Sakaysingen, sawakungen, sapisalami, yu sumamad ku palu hananay, kapahay kina tuud. U canan han nu mita ayza kya ku huwampaw sa. Ica han ku huwampaw, malih misakamu. Sahuwampawan aca ku mahini, na ayaw u satatabuan nu babalaki. Mahini. Misanga satuay tu palu sa hini misanga sasalamian, satabuan. Anu u mahini ku sapisalami haw, tuduhen ku ba'tu. Akuti' tu ku ba'tu haw, pazeng han itini i labu niza sa, mukulkul tu ku nanum. Mukulkul ku nanum sa, u lami' pacebu han, mangaay tu. Yu mahiza, dihalay ku babalaki, matineng tu sakauzip a mauzip, mihiya tu hiya. Anu pazeng i labu tu ba'tu, tu lami' misalami haw, a u mahiniay u lumeniay a ba'tu, adiadidiay. Anu tabaki ku palu, tabakiay a ba'tu. Anu adidiay ku palu, adididiay a palu. Tuduhen henay ita. Anu tuduhen baedet tu ciniza sa, pazeng han i labu nu palu sa, mukulkul tu ku nanum. Pacebu han ku lami', hini han ku lami'. Mamin tu banawen, sulutututan pacebu han, mangaay tu. Tiza ku nu babalaki yu sumamad mauzip mikawaw tu sakakanan nu uzip misaicelangan. Sa u palu hananay u sakapahay palu. Yu mahiza yu wawa kami sa tengtengen sapisalama mikitkit. Kitkit tamdaw mitengteng, adada sa ku menah, mikitkit tu menah. Sapisasalamaan, u satabuan, sasangaan tu kakaydihan nu tademaw kina mahini. Kapah, 使いません ayzaay a tamdaw, maliyu. Sapihpih. Ang, alamanan sa, putun han kuyni sa, cik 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 han cida, kapah sapihpihen. Sa uyni tu lalangaw han saw. Sapetik tu lalangaw. Sapetik tu lalangaw. Anu yadah ku, anu balay tatanayaay pabangcal. Sapihpihen, sapipihpih, sapipatay tu lalangaw sa, satabuan. Sapisanga tu hiya kina palo. Ay cansaw, u mahini u palo haw. Satupedan. Ang, satupedan. Anu mah. Talabuyu. Anu caay sa ku. Melawan saw ku kulit nida bangcal. Pudacen kiya paduh nida haw. Padepiten i mahiniay misanga tu buting. Misanga tu buting. Ini, mahini ku buting. Sabutingen haw sa sangaen tu buting. Misakapah malakadali han sa mahini. Sa ini anu ini misanga aw kaku saw. Masabuting kuynian. Na, ini hanu ini kuynian. Na, misabuting ta, misanga tu buting ta. Ini ha misanga tu buting. Puno ay kapahay ku mahini a sapasubana', ucakuy caida aca masimpay. Anu kanay anu palo ayda sipalo sa kapah muini a. Na, buting sa pamata han nita itini sa simata tu cinida. Mahini. Matineng tu. Ang, kapah sahiyan ancay sakapahen tini misiket sa. Ni sapasubana' tu wawa. U canan ku sapisanga han, u buting kuini. Anu u buting kapah tu. Bilanga, misabilanga kapah tu, hini ku bilanga sa. Ini han sabilanga, misaisait sa pahini han tu kuku nida, u bilanga tu. Matineng tu, sasangaan ku mahiniay, kapahay ku palo. Sikulit cinida, bangcal ku kulit nida. Anu misanga tu sabangcalay, u mahini sikulitay. Tu tulu ku kulit nida tuynian. Anu sangaen cinida tu buting bangcal kuyni. Hatini ku mahiniay u palo hananay. Ci Saydan hantu ci Song lawsu sa. Malalukay a tamdaw, caay salimeng. Sani misanga tu belbel, sani misanga tu alibungbung, sani misanga tu sasangaan nu wawa tu kuwang. Caay haw. U cacananan i wawa nay, caay makacakay haw kita tu sasalamaan. Kanca u nisangaan nu udip i u mahida. Nisanga ci Song lawsu tu kuwang, masakuwang ni Song lawsu. Caay kadayuman ku ni Song lawsu, nu wawaay a sasalamaan kuynian. Ta ahini han kuya. 5000. Sa, u ini hantu atu miasa. Idaw nay ku nisangaan taw. U ini hantu ayu anu mihiya kita mipalamal sa. Ahicanay kuynian u nu lalami a nisangaan tu anu palamal, kanca a idaw ku belbel, idaw ku nu lalami nisangaan tu nu ulusa.